ꓮꓽ ꓐ ꓮ ꓟ ꓙꓳꓽˍ ꓟ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓤꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓽ ꓪ꓾ ꓢ ꓠꓯꓼ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓽ ꓪ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓖꓪꓽ ꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓢ꓿ ꓮ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓐ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓢ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓱꓺ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 18 ꓕꓱ 3 ꓝꓲ 4 ꓝꓲ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓱꓸꓼ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ꓿ ꓠꓴ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓪꓴꓽ ꓕꓽ ꓘꓳ꓿ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓤꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓙ ꓖꓴ ꓧꓳꓽ ꓟꓶꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 5 ꓝꓲ 6 ꓝꓲ꓿ ꓬꓲꓻ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ 9 ꓕꓱ 23 ꓝꓲ꓾ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓒ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓙꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓝꓲ꓿ ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓒ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓝꓲ꓿ ꓞꓳ ꓐꓳˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓶ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓝꓲ꓿ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓜꓽ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓜꓲꓻ ꓫꓬꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓽ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓝꓲ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓗꓹ ꓞꓲꓽ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓥꓪ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓳ ꓶ 34 ꓕꓱ 2 ꓝꓲ꓾ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓥꓳ꓿ ꓘꓶꓻ ꓙꓱ ꓟꓶ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓗꓹ ꓞꓲꓽ ꓝꓲ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓳ ꓶ 34 ꓕꓱ 8 ꓝꓲ꓾ ꓬꓲ ꓧꓪꓽ ꓧꓪꓽ ꓠꓬ ꓜꓲꓻˍ ꓟ ꓥ ꓟ ꓤꓻ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓾ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓸ ꓑꓬ ꓖꓴ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓠꓬ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓞꓲꓼ ꓐ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ꓾ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓙꓲˍ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓟꓬ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓞꓲꓼ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓙꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓟꓶˍ ꓥꓳ꓿